Bon, s'il te plaît, bon, ki inn arive la? Nadine. Ki Nadine? To pe sagrin ki sa tifi mal elve la inn ale? Inn ale akoz twa, Emma. Ki akoz mwa? Alor li, li pa begne, li, li malang, li vinn bwar disan dimoun isi akoz mwa? Non, sa tifi la, enn de perdi, dis de retrouve. Apre mwa ki kone ki bon pou twa. Madam Roselyne, to kone, mo fer brodri avek li la. So tifi fek retourne sorti deor. Li, inn sorti etidie, li ena bon manier, konn kwi, konn tou pou konn pran, regarde. Non, pa sa ki konte, leker ki konte. Leker ki konte. Ah. Joe. Mami, dimoun la, li vinn. Joe! Ki ena, to pe kriye koumsa? Sa ki ete sa? Twalet, ma, sa se twa kone. Ah, to rezerve, hein, 26 an to ena, tifi konn rode, selman vize, hein, lenglo pa konn servi, pa konn vize, pa konn vize, pi lor mo twalet. Non, lasi abitie la, ou to dir bese, mo'nn bese, lasi pa bon, hein? Ah, pa bon mem. Bien bon, to'nn bese, be sa ti kout pipi la, kisa pou swiv sa? Non, mo swiv li la. Tou sa la pe servi pou swiv enn ti kout pipi koumsa? Ah. Joe! Get sa kouma zoli. Kot sa piti la ete? Kot li ete la, sa piti la? Alo? Joe, mo'nn fini ariv Mahogany la, kot twa? Twa ankor lakaz, Joe? Me ki ler to pou arive, Joe? Magazin pou ferme la. Bon, get sa. To kone ki mo pou fer la? Mo pou al fer enn letour partou, mo pou al gete ki mo'le. Paski zot inn dir mwa ena promosion isi. Partou ena promosion la. Hein, to kone ki mo pou fer? To anvi donn mwa enn kado pou fet de mer mem, non? Hein, savedir seki mama pou fer, mama pou al swazir so kado. Twa, kan to vini, to peye. Hein, to pou peye, Joe, to pey pou mwa, bien bon, bien bon. Wi, wi, pa bezwen tann ki to pe dir. Alo, alo, pe koupe, pe koupe. Pe koupe, pa bezwen tann ki to pe dir, pe koupe, pe koupe. Alo, alo, Joe. Madam, wi, gard sa, de ti rogode la pou mwa, mo garson pou peye taler la. Wi, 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 wi. E non, kouma sa, mwa? J'espère que cette compilation vous a plu. Retrouvez un nouvel épisode de Joe chaque dimanche sur TikTok et une compilation des épisodes à chaque fin de mois.